Ya. Oh, Leo. Eta kwa se. Oh. Ongeni ya man. Oh, onawa mbe. Onawa? Ah, onawa mbe. Okay. Onawa? Ah, masi ona ho. Aje dije. Omutenya. Watokota. Watokota. No, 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 ben. Ah, ngwe mpe kwa dasha le sai jokomu. Ya. Tokota be pano ngwe. Ne pokati ngwe bya tena, bya tena. Watokota, latu wanga ngino une po omukai. Ame hinepe omukai. Hinepe ne kuhole. Ah, omutenya watokota be. Ono kumbulisha ba munyo kunkira mono njano mono mwene. Oteya. Oya bae. Yole mwana wa kashabi mwana wange kana kukuikulanga. Kadiso. Iya. Oh, ongeni ya mbwa. Ongeni Leo mbwa. Mbwa mbu tenda na mbonga. Nga ko TikTok ndio mbe lipopya mapita we, bantu banga popya mapita. We, hikotolela mo, hikotola badi somo. Chati ya ko TikTok. Kala njo apa we. Ko TikTok himuhole kanga, ko TikTok be lipopya mapita, bantu ko TikTok beyula lela chi. Alright. Ikano mewe. O TikTok beyula mapita ba mwina. O mwina. Bantu ba chipo beyula mapita. Okulitukana, ba beli okulitukana. Ata ni? Atukwita. Yeah. Wele mama. Oh, ame nga ndi mara ko TikTok na hinyingila kwa injo. Eta kuno kwa shake, kuno kwa shake pa mwenyo. Yeah. Kala njipo. Omondaka ate hela. Ah, manyi no apuka ya. Iya, ojikonji wetolo kuti. Onthue ko TikTok ntuyuzalile kwa okutukana ovanthu. Halo kuyuzala. Ino ng'eneleo. Otyili mani. Ya, hakuyuzala kwa okutukana ovanthu. Otyili mani. Awo mahajwe. Ya. Ame ng'anti, ndinobuka, ndinongo, ndinobusa we. Ya, ojibukule mondaka ate hela. Oh, oh, nayo handa okunwa, nayo, nayo handa okunwa. Ya. Ya mono. Bada na we. Na. Ai. Tadenda mu, yakambure ndela. Mulande sho yona. Mulande sho. Mono uli mumwe. Ya, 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 ya. Ya, anjwera ko TikTok namuhijire kuyuzala yeke ipo. TikTok hayo kulitukana nako. Mutu pomana yanonga zile. Era mbusele. Ya, kulonga cha muli ngini. Nongo. Ya, ulanda kwiringi operation. Omunthu ukula na operation. Yo kuti wa mutu buno. Mwafere na we. Mafeta ambetu ba. Nombali ba, no yange no yo utyapa, yo yohandai. Ngai wenyi lwalo lwalo hebo wo, yo henyi lwalo banga mwe. Nena yo jodu fofo kalela kwa peko roi buka yo na ro, wali hama ro kwa yela. Ya no ijabi ya, hamu yo hongri nya bo ko TikTok ya. Era buka yenge. Alu harula yo no TikTok ya, vahanda rumwa yele. Abona rumwa yele. Wando ndo ndo na yena. Muri bana yenge. Newe runda ko fukufuku nomwenyo ko ya, wali hapa ko chali chifera ba. Eta iga leo mafeta. Ko hedo lingina hamu Eta yo mukwenye, ovanthu yange wa mihimwi. Bukana nwa jina. Wanwa? Njatundilila ko nkonji kaeno ko. Beba na tyahande okunwa na kombamba kumba ko, njahande kuti okunwa na ko mbo yo muni. Embe, awo, obo jiri mahidadi. Ojo muni ojo. Awo jiri dadi. Wewe amfeta ha? Awo. Ntaka dukwi. Chewe ila pano utola rebe ngaro kufofoka lomba oti ongeni. Na uko TikTok we. Na uko TikTok mwe mwe, tola murwe kuiwa mahishi. Badi so na. Batenda. Nda shoko. Umbuse wo pa mu dinheiro. Oshe, oshe anda chifa cha mundu oshe. Pesa ko so kenye. Mana ele não pagaram mais nada. Você se pesa, você ni kune. Eu sou muito pessoa, eu tenho dinheiro, trabalho com chinês. Dá só bem busa aí, dá só também, vou depois pagar. Dá só. Ida leshe manyi mwaga na lumbe. Aha, lokane. God have mercy upon us.